Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio. Hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lu bơ̆n 'bôh hơđơ̆ng 'biơ̆ kơplah bơ̆n tơdă lê̆ tôm tơdrong, đơ̆ng tơdrong jang, hnam dơnŏ, jên tơmam. Bơ̆n rai hơmet hơlen, lu bơ̆n tơchĕng khan bơ̆n gơh lăng bơwei tơdrong arih 'lơ̆ng hloh. Mă lei, tơpă ưh kơ đei layơ kư̆m thoi bơ̆n hơpơi wă. Dôm tơdrong tơplih plinh pơm kơ lu bơ̆n hiơ̆k bơngơ̆t păng hơwơl. Dôm tơdrong truh pinh bơtho lu bơ̆n hiôk hian tơpă đơ̆ng tơdrong 'bôh băt Tơ'ngla chĕp tơdrong tơ anăp. Năr 'nâu năr 21, khei 7 sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh wơ̆n lu bơngai wăng mơ̆ng 'bơwao hơdai nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Kim Naney hăm kơ̆l 'bai Hiôk hian lăm tơpang ti 'Bok Krist pơgơ̆r. Lăng bĕ, Inh âu bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, 'nguaih kơ Inh ưh kơ đei yang nai dơ̆ng. Inh gơh ăn lôch păng ăn arih dơ̆ng. Inh teh rơka păng Inh ming pơklaih. Ưh kơ đei bu gơh tơgar iŏk klaih đơ̆ng tơpang ti Inh. Bơtho Tơdrong Juăt chăl 32 trong 39. Đơ̆ng rŏng kơ minh khei inh juăt pơkong, inh juăt kơ iung hrôih, pơm minh kơchŏk cheh phe ngôi đŏk Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Lăm minh pơgê kơplah inh đŏk truh tơ lăm Bơtho Khôi Juăt chăl 32. Chăl adrol kơ kon pơlei Israel mơ̆t tơ anih đei pơkă. Inh pơdơh păng lăng tơ 'măng 'mŏk, măt 'năr 'nao lĕch. Inh chĕp kơchŏk cheh phe. Inh mơn kơ ti inh tơtŏ, drang tŏ pơgê hrôih pơchrang chrŏm 'long hơngo tơ Texas. Đơ̆ng rŏng kơ pơkong, tôm tơdrong hăm inh jing plơ̆ng. Hnam 'nao, tơdrong arih 'nao, đei tơdrong bơ̆ jang 'nao lăm hnam dơnŏ, păng inh băt tơdrong arih inh gô đei tơplih. Inh băt minh 'bar tơdrong tơplih ưh kơ 'lơ̆ng lăm akâu inh. 'Biơ̆ hrei, tơdrong dui jơhngơ̆m tĕnh păng hiơ̆k bơngơ̆t truh. Inh tam mă băt inh tam bre hơmet wă jing bơngai pơm mĕ dah ưh, tơdrong đei 'lơ̆p hrôih 'nang ưh kơ đei lăm tơdrong tơdă nhi. Inh 'maih wă kơ đei băt lăm năr blŭng a, lăm hnam dơnŏ păng pơhrăm iŏk tơdrong arih hơdai kơplah wă yak năm lăm chăl arih plơ̆ng. Kơplah inh đŏk Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, inh dơ̆ng 'bơ̆t trong 39. Bơtho Tơdrong Juăt chăl 32 trong 39 chih: Lăng bĕ, Inh âu bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, 'nguaih kơ Inh ưh kơ đei yang nai dơ̆ng. Inh gơh ăn lôch păng ăn arih dơ̆ng. Inh teh rơka păng Inh ming pơklaih. Ưh kơ đei bu gơh tơgar iŏk klaih đơ̆ng tơpang ti Inh. Dôm kơ nơ̆r 'nâu Môis khan kơ kon pơlei Israel lăm jơ 'năr lu sư dơ̆ng 'bơ̆t tơdrong tơplih tih. Lu sư wă mơ̆t lăm anih đei pơkă, na Môis wă jê̆ lôch. Tơdrong 'lơ̆ng rŏ oei pơih 'bơ̆t 'măng lu sư. Mă lei kư̆m đei lơ tơdrong lu sư ưh kơ băt. Lăm 'bai hơri tuch luch, Môis tơ'blŏk kơ kon pơlei lăp minh 'Bok Kei-Dei đĕch jơ̆ Kră Yang 'Bă tơm. Sư Tơ'ngla chĕp tơdrong arih păng tơdrong lôch, pŭn hiôk dah tơdrong truh, dang ei păng tơ anăp kon pơlei Sư. Đŏk truh 'bơ̆t dâu inh mơn băt tơdrong pơm kơ inh hiơ̆k bơngơ̆t ưh kơ trŏ noh jơ̆ inh oei hơnăp. Hloh 'biơ̆ dơ̆ng, inh oei hli yua kơ ưh kơ băt tơ anăp sư thoi yơ, păng tơdrong kiơ gô inh tơ anăp. Inh wă kơ tôm tơdrong kiơ̆ thoi inh proh hơmet. Mă lei lăm Bơtho Khôi Juăt chăl 32 trong 39 tơ'blŏk kơ inh tơdrong arih ưh kơ lăm tơpang ti inh. Mă khan tơ anăp thoi yơ, inh kư̆m oei lui ngeh kơ Tơ'ngla chĕp tơdrong arih noh. 'Bok Kei-Dei ưh kơ pơkă gô băt tôm tơdrong gô truh. Mă lei Sư ăn kơ lu bơ̆n băt kơ Sư bu. Sư jơ̆ 'Bok Kei-Dei lăng tôm tơdrong, ưh kơ đei tơdrong kiơ truh hloh kơ tơdrong hơgei păng kơnhăm Kră Yang. Yua kơ thoi noh mă khan bơ̆n yak năm lăm hnam dơnŏ 'nao, tơdrong jang plơ̆ng, bơ̆ jang plơ̆ng, dah chăl arih lăm tơdrong arih bơ̆n, lu bơ̆n oei hơđơ̆ng păng lui ngeh yua kơ tơ anăp lu bơ̆n oei lăm tơpang ti 'Bok Kei-Dei. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang jơ̆ Tơ'ngla wei lăng đĭ đăng. Kon băt tơdrong arih tơ anăp kon lăm tơpang ti Ih. Apinh ăn kơ kon đei jơhngơ̆m rơnŭk rơnua wă kơ yak năm kiơ̆ thoi Ih chông anhăk rim năr. 'Bôh băt ưh kơ đei tơdrong kiơ truh 'nguaih kơ tơdrong hơgei păng wei lăng đơ̆ng Ih. Kon hơpơi wă kơ mơn 'bôh Ih oei hơdai păng bơtho tôm tơdrong lăm chăl arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm hơnăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng 'mêm kơeng, hăm đei tơdrong tơ anăp pơm kơ buăl hiơ̆k bơngơ̆t păng ưh kơ hiôk hian dah ưh? Hăm trŏ buăl oei adrin wă pơwei kơdih dah pơjao tơpă tơdrong noh kơ Kră Yang? Athei 'măn jơ năm tơ Kră Yang lăm tơdrong krao khan, pơjao kơ Kră Yang tơdrong hiơ̆k bơngơ̆t, tôm tơdrong tơdă păng tôm tơdrong ưh kơ băt. Apinh Sư tơgŭm buăl hŏk pơhrăm tơdrong lui ngeh kơ tơdrong wei lăng păng tơpăt Kră Yang. Păng tơdah buăl mơn kơ tơdrong Kră Yang chông anhăk tơgŭm păng pơklaih ki sơ̆, athei 'blŏk tôm tơdrong noh wă kơ đon lui buăl kơjăp. 'Bôh băt 'Bok Kei-Dei tơpăt đơ̆ng sơ̆ oei chĕp tơdrong arih buăl tơ anăp hrei âu. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi kơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai, chih lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih lăm email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm ih.